Јакшылыкту кӱнле, кӱндӱлӱ кӧрӧӧчилер. Бӱгӱн мен, Меркетова Мария Васильевна, сӧӧгим комдош, алтай бӧрӱктер керегинде куучындап берерим. Алтай улуста эҥ не байлу, чӱмдӱ неме ол бӧрӱк. Бӧрӱктер кандый ла јӱзӱн болтуран. Алтай улуста кандый ла бӧрӱктер. Кӱнӱҥге кийетен бӧрӱктер дезе ол килиҥ, ичи кураан бӧрӱктер. Оны балдарга да јараш кӧктӧп берип туран. Килиҥ бӧрӱк телеҥит те улуста бар, олордо дезе, бистиҥ дезе не болзо, андый, олордо содон бӧрӱк, а бисте дезе эмеш бажы тӱс, андый не бӧрӱк болор. Ол килиҥ бӧрӱктер. Бӧрӱктер кандый ла јӱзӱн болтуран. Бӧрӱктердиҥ дезе эҥ не учурлу немези, ол улус дезе мынайда чотоп туран: бӧрӱкти дезе чебер тудар керек, јерге салбас, бӧрӱкти алтабас, бӧрӱкти ары таштабас, ол кижиниҥ ырызы чыгат деп. Оныҥ учун бӧрӱктерди дезе јазап, чеберлеп тудун јӱрер керек. Је мындый не болгон, куучын-чӧрчӧк пӧ деер бе, куучын деер бе, мындый: бир кижи бӧркин јылыйтала, айлакла деле сууга агып јӱре калат. Оныҥ учун оны айдары не, бӧркин чеберлеп тудар керек, ол учурлу неме деп не. Бӧрӱк дезе кижини корулап турар, каранаҥ, оору-јоболдоҥ корулайтан неме деп айдыжар. Бӧрӱктер кандый ла јӱзӱн болтуран. Мен не, килиҥ бӧрӱктерди айттым. Килиҥ бӧрӱкти дезе, азый дезе аҥ-куштыҥ бычкагынаҥ, терезинеҥ кӧктӧп кийер бӧрӱктер ол баалу болгон. Оныҥ учун тегин улус кӱнӱҥге кийетен бӧрӱкке ол дезе килиҥ бӧрӱктер болгон. Ичи кураан терези, је камдула бӧлјӱлеп койгон, ӱстин чиҥмериле койгон килиҥ бӧрӱктер. База дезе мындый бӧрӱктер болгон, је эр улус, ӱй улус кийип туран сӱӱри бӧрӱк. Сӱӱри бӧрӱк дезе, бисте сӱӱри бӧрӱк деп, алтай улуста сӱӱри бӧрӱктер. А телеҥитте ондый ла сӱӱри бӧрӱкти дезе не деп айдар, седеҥ бӧрӱк деп. Ол дезе кара кураан терезинеҥ кӧктӧлип турган болгон. Азый, је озо чактарда кураан терезинеҥ сӱӱри бӧрӱкти дезе алтай ӱй улус кийген, эр улус кийген. А оноҥ дезе бу не, је јылдар ӧдӱп, эмеш ӱзе солынып барарда, ол сӱӱри бӧрӱкти ӱй улус тойго келиндерге кийдирер болгон. Кураан терезинеҥ, кара кураан. Оны кураан да бӧрӱк деп айдып туран болгон. Ондый бӧрӱктер. Ол бӧрӱктердиҥ дезе нези, бӱдӱми мындый сӱӱри. Мындый сӱӱри, кара кураан терезинеҥ, ӱсти дезе ненеҥ, килиҥнеҥ бе, эмезе чиҥмеринеҥ бе эдилип турар, ортозында дезе тап деп неме бар. Кызыл тегерик тӧбӧзинде. Оны тап деп айдар. А бӧрӱктиҥ ол дезе телеҥиттерде де, алтай да кижиде ондый бӧрӱктер болуп турар не, јаҥыс телеҥиттердиҥ башказы, ондо бичил деп эки мындый узун лента болуп турар. Ол бичил телеҥиттерде дезе ӱсти јанынаҥ кӧктӧлип турар. А алтай улустыҥ дезе алды јанынаҥ кӧктӧлип турар. А бӧрӱктери бӱдӱмиле тӱҥей. Ондый бӧрӱктер кийдирип турар, оноҥ эм тойго кийдирер бӧрӱк болуп калар. Је эҥ не сӱрлӱ јараш бӧрӱктер дезе ол бычкактаҥ эткен бӧрӱктер. Озодо кыс бала чыкса, энези, кандый да аргалу-чакту да улус, тегин де улус кызына амадап, јӧӧжӧгӧ тӱлкӱ бычкак бӧрӱк кӧктӧдӧргӧ бычкактар јууп турган болгон. Ол бӧрӱкти, бычкак бӧрӱкти дезе 10-12 бычкактаҥ кӧктӧп турар. Ичи дезе кураан терези, камдула мынай бӧлјӱлеп койор, ӱсти дезе чиҥмери, бычкактарды алып кӧктӧп турар. Бычкак бӧрӱк дезе андый јараш, сӱрлӱ, улустыҥ јаштаҥ ала балага, качса, јӧӧжӧ эдип јууп, бычкагынаҥ кӧктӧткӧн бӧрӱк, ол дезе эмеш не болтуран. Је амадаган бӧрӱк ол дезе баланы корулаар деп. Ол бычкак бӧрӱкти эр де улус кийип туран, ӱй де улус кийип туран. Ол бӧрӱк дезе чачакту да болуп туран. Је чачакты тагып туран улус той-јыргалдарга, байрамдарга чачактардаҥ эдип алып, ондый седеҥ, јараш кӧрӱнерге ондый чачакты тагып туран. Чачактыҥ учуры дезе не? Ол тӧрӧӧн-тууганым кӧп деп кӧргӱзетени. Эне јанынаҥ мен кӧп тӧрӧӧн-тууганду, ада јанынаҥ кӧп тӧрӧӧндӱ деп оны кӧргӱзетени. Чачактардыҥ учуры. А бӧрӱк бойы дезе, ол кандый ла не, кандый ла улус бойыныҥ јартамалы бар. Кезик улус дезе оны от-очокко тӱҥейлеп кӧрӱп јат. А от-очок алтай улуста эҥ не байлу, айылдыҥ ичинде неме, отко, отты байлап јӱрер, алтай улустыҥ ол чӱм-јаҥы, азыйдаҥ бери эмдиге јетире отты улус байлап јӱрет. Оныҥ учун бӧрӱгин от-очокко тӱҥейлеп турар. Кезик улус дезе бӧрӱкти неге тӱҥей кӧрӱп туран? Кӱнге, кӱнниҥ чогына тӱҥей, а нези, не, камдуны дезе кӧргӱзип туран Алтайдыҥ аҥ-кужы, Алтай бай аҥ-кушла, бистиҥ Алтайыс, а чиҥмери дезе ол јаражын кӧргӱзип туран, чиҥмери кандый ла ӧҥдӧрлӱ болуп туран, оныҥ учун оны неедип туран, бистиҥ Алтай јерис јараш, је ондый. А ичи дезе кураан терези, је кураан терези мындаҥ, кырынаҥ кӧрӱнип турар, ичи кураан терези болзо, ол дезе, је бир улус мынай јартаар: Ак Буркан бисти јайаган, Ак Бурканныҥ нези деп, а кезик улус мынай јартаар: бистиҥ уй-малдарыс кӧп, алтай улус уй-малдарысла јадып туран улус деп не, оныҥ учун кураан терезин эткен деп, оны јартаарлар. Је кандый ла улус бойыныҥ јартамалы бар. Је азый дезе алтай улуста козо бӧрӱк база болгон. Козо бӧрӱк деп. Козо бӧрӱк дезе чиҥмери деп эҥ не баалу, Кыдат јеринеҥ келетен бӧстӧҥ кӧктӧлӧтӧн болгон. И баалу дезе албааныҥ терезиле неедип туран. Кӱрезин айландыра албаанаҥ. Албаа дезе, албаа эмезе киш деп айдар. Чын айтса, ол киш. Албаа дезе ол терелерди, киштиҥ терелерин јууйла, калан эдип тӧлӧгӧни, оны албаа деп айдып туран болгон. Оныҥ учун ол баалу неме, ол баалу немени эҥ не бай улустыҥ ӱйлери кийип туран болгон. Оныҥ учун тегин албатыда ол козо бӧрӱк анай тыҥ јайылбаан. Тегин албаты ондый бӧрӱкти неетпеен, оныҥ учун ол козо бӧрӱкти је бай улустыҥ ла ӱйлери кийип туратан. Оныҥ учун бисте козо бӧрӱк анай тыҥ јайылбаан деп айдарга јараар. Бӧрӱктерде дезе не бар? Кандый ла бычкактардаҥ кӧктӧйтӧн болгон. Ӱй улус дезе, је тӱлкӱлер дезе, тӱлкӱ аҥ эмес, јымжак аҥ, андый казыр аҥ эмес, оныҥ учун ӱй улус тӱлкӱ бӧрӱкти кийерге јараар болгон. А казыр аҥныҥ бычкагы ол шӱлӱзин, шӱлӱзинниҥ бычкагы, оны јаҥыс ла эр улус кийер. Тооргы бычкакты база јаҥыс ла эр улус кийер. Нениҥ учун дезе, мынай јартап туран не, ол аҥдар дезе оорузыла ооруза, тооргы агашка кысталып алып, балазы чыгар деп не. Оныҥ учун ӱй улус оны кийерге јарабас деп оны јартаарлар. Је тооргы бычкак ла шӱлӱзин бычкакты ӱй улус, ондый бӧрӱктерди кийерге јарабас. Азыйдаҥ бери ол киштиҥ бычкактары, киштиҥ бычкактары дезе кыска не, мындый. Оноҥ кийин бычкакла, кол бычкак ла бут бычкагын коштырала, узун бычкак эдип, 40 бычкакты јууйла, бир бычкак бӧрӱк кӧктӧп туран, ол киштиҥ бӧрӱги. Ондый бӧрӱк, је ондый бӧрӱк база коркуш ас болуп турат. Киш баалу аҥ не, оныҥ учун ондый бӧрӱктер ас. Је эҥ ле, је тегин улус кийетени ол тыйыҥныҥ бӧрӱктер, тыйыҥ терезинеҥ де кӧктӧӧр, тыйыҥныҥ куйруктарынаҥ да кӧктӧӧр. Суузар деп аҥ эмди бисте кӧп болбогон Алтайда. Ол дезе орустап айтса, норка. Эм дезе ол суузардыҥ куйругынаҥ, ас болгон ол, оныҥ учун оныҥ куйругынаҥ кӧктӧлбӧгӧн деп айдарга јараар. Эмди дезе бастыра саду тыҥыйла, ондый суузардыҥ терези, куйругы кӧптӧйлӧ, алтай улус оноҥ бӧрӱк, ондый бӧрӱктер де кӧктӧӧр болуп калган. Камдуныҥ дезе бӧрӱгин база, камду дезе база коркушту байлу аҥ болгон не, оныҥ куйруктарын јууп, бӧрӱк кӧктӧӧргӧ база коркушту кӱч, баалу деп айдар ба, оныҥ учун камдуныҥ куйругыныҥ бӧрӱктерин база андый талдамалу улус кийетен болгон. Камду керегинде кыскарта куучындап берейин. Камду дезе ол Алтайдыҥ эҥ ле байлу аҥы деп чотолып туратан болгон озодоҥ бери. Эмди аҥчы дезе ол аҥды тутса, камдуны адып алды ба, тудуп алды ба, оныҥ дезе тырмагын ла тумчугын суу дӧӧн ойто алкыш сурап божодор керек. Је ол аҥды туткан, ӧлтӱрген учун јаман салтары келбезин деп, ол тырмагын, тумчугын суу дӧӧн божодып ийип туратан болгон озодо. Камду дезе кандый ла бӧрӱкти јарандырып турат. Оны дезе килиҥ де бӧрӱктерге кӧктӧп турат, не, јаҥыс ла тиянааттан бӧрӱк деп килиҥ бӧрӱкти карган улус кӧктӧп алып туратан. Оны дезе ол кижи божозо, јуур бажында камдузын сӧгӧлӧ, ордына оныҥ бӧрӱгине кӱреҥ кураан терезин кӧктӧп туратан болгон. Тырмакту аҥныҥ бӧрӱгин кийдирерге јарабас. Је ол јерде тырмакту аҥныҥ бӧрӱктӱ кижи болбос деп айдат. В общем, ондый камду байлу аҥ. База бӧрӱктер керегинде. Бӧрӱктерди дезе кӧп улус, кӧп ус келиндер кӧп эм кӧктӧгӱлеп турат. Ол ус келиндер, кажы ла келин бойыныҥ эп-аргазын таап турат. Је кажы ла јер бойыныҥ бӧрӱктери, Кан-Оозыныҥ бӧрӱктери бийик бӧрӱктер болуп турат. Тӧбӧзи јалбак, мындый болор эмеш. Оҥдойдыҥ улузы дезе, бӧрӱктиҥ ӱсти эмеш чок-чок, мындый болор. Је база бийик те болзо, мындый, не, мындый болчойып калган, ӱсти болчок, ондый бӧрӱктер кӧктӧп турат. Кош-Агаш ла Улаганныҥ улузыныҥ бӧрӱктери эмеш јабыс. Је, байла, ондо салкындак болбайсын, оныҥ учун эмеш эптӱ јабыс бӧрӱктер кийип турат. Кандый ла јер башка-башка. Оноҥ дезе бӧрӱкти ол ус келиндер кӧктӧзӧ, јакартула кӧктӧп јат, је бир кижи кызы качкан, мен кызыма бӧрӱк кӧктӧп бер деп нетсе, ол мынайда айдар, ол кӧкчи улус мынайда айдар: кылыкту келин болотон эмтир деп не. Бӧрӱги, је, буудактарлу кӧктӧлди деп не. Је кандый ла буудактар, учук ӱзӱлип турган, база не болуп турган, ондый оны-мыны айдыжар. Је кижиниҥ кылык-јаҥы бӧрӱктиҥ кӧктӧгӧни ажыра кӧрӱнип турган деп не. Је мен сананзам, је ол, је тегине улустыҥ бойыныҥ нези. Је бар да болордоҥ айабас. Ондый база бӧрӱктерди. Је бу бӧрӱктер керегинде куучындадым. Ӧскӧ улустыҥ дезе кандый билери, санаазы, куучындайтан, бӧрӱктер керегинде билетени, куучындаарга турган болзо, база куучындагылап, айдып берген болзо, база јакшы болор эди. Бӱгӱнге куучындаганым бу ла. Јаҥы келетен туштажуларга јетире јакшы болзын.